आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम, ठंडी ठंडी आइसक्रीम, मावे वाली आइसक्रीम, आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम, मीठी मीठी आइसक्रीम, ठंडी ठंडी आइसक्रीम, पॉपी, पॉपी, आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम, पॉपी, पॉपी, मटका वाली आइसक्रीम, मीठी मीठी हवलाक वाली आइसक्रीम, ठंडी ठंडी आइसक्रीम, आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम। भैया, भैया, कित्ता वाली आइसक्रीम है? भैया, कित्ता वाली आइसक्रीम है? 5 वाली, 10 वाली, मटका कुल्फी, चोकोबार है, हाँ, मीठी मीठी कुल्फी है, पानी वाली है, दूध की है। ए, दो मावा री कुल्फी दे दो। हाँ, 10-10 वाली दो दे दो मावा री कुल्फी, जल्दी थी। कई मावा री चाहिए नी? ए बेटा, अड़ी में प्लेट में रखी है, हाँ, ले जाजे। लाओ अंकल, दे दो, मु प्लेट लेऊंगा पसी। अरे मीठी मीठी कुल्फी खाऊंगा रे, मीठी मीठी कुल्फी खाऊंगा रे, ए, कुल्फी खाऊंगा। जल्दी जल्दी जाओ, नी तो पिघली जागा, गरम हो जागा। हाँ, बढ़िया टेस्टी लागी री मने, पेला थी देख तके मुंडा में पानी आई रू। आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम। बाजी, बाजी, मने कुल्फी देवाड़ो, मने कुल्फी देवाड़ो, मैं कुल्फी खाऊंगा, मैं कुल्फी खाऊंगा, मने कुल्फी देवाड़ो। ए बेटा, कुल्फी नी खावा आपणे तो, हड़िया पानी ती वणी तकी आवे, कीड़ा पड़ी जा अड़ी में, हड़िया पानी थी वणी है। कुल्फी नी खावा, मु थारे बड़े बड़े लाऊंगा, अब बढ़िया रबड़ी लाऊंगा मु दुकान थी, कुल्फी नी खावा आपणे तो। ए, मु कई जाणू, मु कुल्फी खाऊंगा, कुल्फी खाऊंगा, कुल्फी खाऊंगा मु, हाँ। नी तो मु अगरो तुरंत हो जाऊंगा। आइसक्रीम, आइसक्रीम, ठंडी ठंडी आइसक्रीम, मीठी मीठी आइसक्रीम। पापे, पापे, पापे। करे, जा नी, जा पापा पापा का वाला, आका गांव में जा नी, जा, सोरा ने रोवाड़ रो न्यू जले जले में ने, जा था दूसरी जगह कर दे धंधो, यहाँ कई कर रो हैं? सोरा ने रोवाड़ रो, जा रे। अरे भाई साहब, मु कई सोरा ने थोड़ी रोवाड़ रो, मु तो मारो धंधो कर रो। कई सोरा रोवाड़ धंधो नी कर कोई। हाँ, ने सोरा ने साना राखना हो तो पाया दो ने गुल्फी खवाड़ो के। मारो तो काम है, धंधो है, मु तो हाका करूँगा ने पप्पा पप्पा बजाड़ूंगा। था केवा थी कि घर में बजाऊंगा, धंधो नी करूँ कई मु? हैं? था सोरा ने ले जाओ घर में। चल रे, चल, नी खावे गुल्फी, गुल्फी, अरे, पानी के वणी रा, कीड़ा पड़ जा अड़ी में। नी खावा आपणा, चल। नी, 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 गुल्फी नी दे रा, नी खवाड़ा गुल्फी। देवाड़ो, देवाड़ो, गुल्फी देवाड़ो, हाँ, आगे जाऊं मु, गुल्फी देवाड़ो मने, गुल्फी खाऊं, गुल्फी खानी मारे, गुल्फी खानी, गुल्फी देवाड़ो मने। आइसक्रीम ले लो रे, आइसक्रीम, 5 वाली, 10 वाली आइसक्रीम। देख, मानी जाजे, नी तो अबार टांगड़ी पकड़ी घर में ले जाऊंगा, मानी जाजे। अबार दो लात री यार। हाँ, सब तो कर दूंगा, नी देऊंगा, नी देऊंगा गुल्फी। अगर गया रोज रोज पाया मले कई, काले खादी ने गया रोज रोज पाया देवा, तो नी, नी ये मार कने। नी मानेगा नी, मैं अबे टांगड़ी पकड़ी खींचू थन, तो नगे पड़ेगा। नी मानी रो तू घट। अरे सोरा ने का रोवाड़ रा, देवाड़ दो, काले देजो पैसा नी वे तो। हाँ ना, सोरा ने रोवाड़ रा, 5-10 रुपया में कई कर रा। ले, ले, ले रे, मु दई दूंगा, काले देजो मने उधार। यो सब थारी वजह ते व्यू है, तू नी आतो नी, तो नी रोतो सोरो यो। गुल्फी, थारे तने देखी ने गुल्फी मांगी रह्यो। लिकर तू नी आती ने, थारे कोई मटका फोड़ लाकूं आगरा। रुक, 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 थने उद्दो करूं, रुक। अबे थारी वारी, टांगा पकड़ी ने थने खेंसू आ जाए, नगे पड़ेगा। कर तो, घर में ले जाऊंगा। फिर गुल्फिया खवाऊंगा थने। अरे सोरा, सोरा चक्कर सोरा ने मारेगा ने, जाऊं तो गांव में वेचूंगा गुल्फिया। अरे सिमड़, सिमड़ नास, ये कंजूस। हाँ, लिकर तू, चुपचाप लिकर जा। काले परसों में कदी बाहर पोंपई, पोंपई मत बजाड़ देना। सोरा ने रोवाड़े रोज रोज। हाँ, गुल्फी, गुल्फी, गुल्फी चाहिए मने, गुल्फी चाहिए, हाँ। रुक, रुक, थारी पूजा तो अबे उतारू, रुक। नी मानी रो ने, थारी आदत तो अबे उतारू तने। गुल्फिया चाइजे, अबे दऊं गुल्फी, रुक तने। रुक, रुक, थारी टेंट की पकड़ी ने खेसूंगा नी, तो नगे पड़ेगा, रुक जाए हो। घणो वाइसो वई रो तू है। गुल्फी, गुल्फी खाऊं, गुल्फी खाऊं। साल, साल, टांगड़ी पकड़ी ने थाने कुड़ा में लाकूंगा, तो नगे पड़ेगा, साल, साल, साल। दादा रेन दो, सोरा ने का घड़ी रा, लागी जागा। माला क्यों सोरा ने, माला क्यों? जाऊं तो, वेंडो वई गयो, देखा तो, जाऊं तो आगे। आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम, पॉप, पॉप, पॉप। आइसक्रीम वाला आइसक्रीम, गुल्फी ले लो। ए, सोरा ने का उंदला के क्यों? सोरा ने का उंदला के क्यों? तने लाज आवे? ए, सोरा ने माला के ठोड़। का, कई वई रयो, का मारा सोरा ने? सोरा ने का मारियो? मम्मी, मम्मी, मु गुल्फी मांगी रो तो, मने गुल्फी नी दीदी ने, नीसे गड़ी मारियो मने, दो चार लाता दीदी मारे, मने मारियो, दुखी रे मारे। रोज रोज गुल्फिया मांगे, रोज रोज क्यां लाऊं गुल्फिया? काले खादी ने, आज भी खवाड़ो रोज रोज, आदत बगाड़नी अड़ी री। ए वेंडा आदमी, रोज गुल्फिया खायो, थाकन से धन नी मांगी रयो। हाँ, अरे मलक धान पड़ियो, हगरो वेसी ने गुल्फी खवाड़ दूं हूँ। ले साल, मैं देवाड़ूं थाने गुल्फी। हाँ, मावा री गुल्फी खाऊंगा, 10 वारी गुल्फी खाऊंगा हूँ। लो गुल्फी वाला, 10 वारी गुल्फी दो तो बढ़िया मावा री। लई लो नी। अरे बा ने कदी रो कीधु, सोरा ने मार रा, मैं कीधु उधार लई लो। आज नी तो काले देजो पैसा, पर सोरा ने मारियो, घणो जोर ती मारियो। मैं देखी रहो तो, मैं कीधु, मने बको लाग गयो। अरे वेंडा आदमी ना, अन्ना तो अड़ी री वरकत मु उतारूंगा। साले सही, कतराक पया, कतराक करे, सिमण वणी रयो। 10 रुपया, 10 रुपया गुल्फी का तो था कार पड़ गयो। हैं, सोरा ने गुल्फी नी खवाड़ सके, असो सिमण आदमी देख्यो कोनी मैं। हाँ, मारियो मने, 10 रुपया चक्कर मारियो मने। का बेटा, काका दीदी, धान ती दे रे, दे रे गुल्फी गऊं बरोबर? हाँ, लेवो नी, एक गिलास में गुल्फी 10 वारी। हाँ, एक गिलास है, स्टील रो गिलास, ये पूरो गऊं भरीने दे दो तो गुल्फी दे दूंगा मैं 10 वारी। अरे धान घणो महंगो, धान दे दा, खावांगा कई? ए, गाम रा गदड़ा लिंडा खावांगा, और कई खावांगा। ले नाना, दे तो तू, 10-10 वारी दो गुल्फिया दे तो फटाफट, मु लाऊं, कटर भरीने धान लाऊं, थार दो गिलास हो जाएगा। मैं खाऊंगा, मैं दो गुल्फी लाऊंगा, मैं दो गुल्फी खाऊंगा। हाँ, तो दो अन्ने दे दे, एक मारे दे दे, तीन गिलास, तीन गिलास दे दूंगा भरीने। ला गिलास दे तो, कसो कई है? छोटो है, ज्यादा बड़ो गिलास कोनी, ले जाओ आप तो। बेटा, तू रुक जा, मैं लेने आऊं गिलास, गिलास भरीने लाऊं गऊं। गऊं, गऊं बोलाड़ दूं हूँ, हाँ। ना तो गुल्फिया काढ़, तू काढ़ रहा, बढ़िया मावा री, मैं लाऊं गऊं भरीने। ले बेटा, आई जा, गुल्फी खाई ले। ले, दो गुल्फी खावेगा नी, दो दूंगा थाने। मैं रोज आऊं अड़ी टाइम पे, डेली आऊंगा, यहाँ पोपो पोपो बजाऊं, डेली खाजे तू। हाँ, डेली खाऊं, डेली खाऊं, डेली गुल्फी खाऊं। वगाड़ो, वगाड़ो गुल्फिया, सोरा मांदा होगा, जो नगे पड़ेगा। ओ, मैं कई असो हड़पड़ थोड़ी काम करा। घरे बनावा गुल्फी एकदम शानदार। लाइन खवड़ा एकदम खाता रोगा, मावा री गुल्फी बनावा। सब खावे गाम रा, एरे मेरे सब, सेठ पर सब खाई रहा डेली। दो दो चार चार गुल्फी लई रहा, हाँ, मार कने ती ले। अपने आका गाम में घणो धंधो है ना गुल्फी रो। कई बात करे, सेठ बा खावे के थारे, खावे तू खावे गुल्फी? हाँ, सेठ बा रा आका घर वाला, मान जा, पाँच छह सात गुल्फी जावे डेली री ने। डेली ले गुल्फी भी, अब बेटा वेगा, वहाँ गुल्फी खावेगा। हाँ, तो ज कही रहा था यार, सेठ बा के गांव में गुल्फी रो एक नंबर वाला है यार, गुल्फी यार। हाँ यार, वणा मुंडा तो हुणी मैं। बस तो फिर दूसरा मुंडा तो हुणी रहा, खुद खाओ तो नगे पड़े। एक बार खाओ से नगे पड़ी जागा, डेली फिर बंदी कर लोगा। हड़पड़ नी बनावा, अपने शुद्ध बढ़िया एकदम चकाचक बनावा माल। दूध भी प्योर ने मावो प्योर ने बढ़िया साफ सफाई थी बनावा। हाँ, बड़ा बड़ा लोग खावे अपने यहाँ गुल्फी लेने। कई बात करे, वाह जी, दे दे यार, दो अन्ने दे दे, एक मने दे दे, एक और दे दे, चार गुल्फी दे दे, हूँ पैसा दे दूं थाने। या तो बात कही रहो तो मैं तो, एक बार चेक तो करो, टेस्ट तो करो गुल्फी रो, फिर नगे पड़ेगा। ए, मजा आवेगा, तो दो गुल्फी खाऊंगा, मजा आवेगा।